काशी सोडिते, पंढरपुर सोडिते, समदी जागा सोडिते, बती पेन इनवा रोडकी सेले। पेन नावा सिद्धांत बता लेते के पंपरू मास्टर काल करते, काल करते के पेन पावे मायना सेले तो सुटी किया। इद सिद्धांत नावा। इदु लेनो सस्पेंड आतो, जेल सोडितो, कादर तमर बेचु, बया बाबर बेचु, पोरण मोरे बेचु, गोरे बेचु। अस्के दीक्षा सेले मत्ता, नंगे दुर्गु काटा बेचु, दीक्षा स्टार्ट आगे मत्ता। 2001 नगा। अस्के भगवंत राव पाडवा लगा मत्ता। नंगे सर्विस हाथ मत्ता, सर्विस ताकि। नीवा अगर 31 तारीखु मत्ता। पियरा। पेंदु नम्मा करवा करवा। करवा के हम तो कर दीक्षा तो सेले। पियवा, नीवा ऑर्डर वा 31 तारीखु मत्ता का पेंदु मानवा सेल तो सुटी के। 31 तारीखु मेरे बराबर ऑर्डर वा। पेन मंता तो कर मा। ये तो माला उन्होंने भी चमत्कार किया तो 2001 ना इके मंते बुजुर्ग मान दूसरा पाटला सफाई मंते, डॉक्टर मंते, ताकसे सोडितो जंगुबाई जागातगा 40-50 साल आ जागा तगा एर सेले। पांडल वोतोर, इद बादल जागा ता तत्तोर बाबा, इद जागा तगा बरोबर एर सेले, डोगरी एर मंता, एर तुम कहते कि गलीज एर मंता। इद बताल, इधर इत्तेके 50 साल ना एर सेले बस्केटके, नेंड जंगुबाईना जागा तगा। अस्के तले बड़े भाई ना दीक्षा तगा एत्तो, 2004 तगा मना रिटर्न वाले के लिए स्पॉन्सर मंता, सुडाट जंगुबाई से दूसरा पाटल की गावा मंता। अगा सोयम बाबूराव साहब मत्तो, दीक्षा वासी मत्तो, मोदल साल तगा 2004 तगा इच्चोड डगुर पेन मंता। अगाने रणमुख गोष्ठी कीतो, अस्के दीक्षातुर पूरा पब्लिक पेन तप्पा माक दूसरो सादे सेले। अगा इत्तोर की जंगुबाई नगा बताए कमी सेले रा, जंगुबाई ने इवर एमएलए आंतेर रा, वोर एमपी आतो, सुडाट जरितो। अस्के बोरे वोड़की सेले, एले यार भले करे बोरे सेलुर। जंगुबाईना प्रचार तगा इवर आंतेर रा। सुडाट जंगुबाईना पावर। नेरी के एनगिरा वाके, बारी वाके, बतन दासी वाके। इद जंगुबाईना सारी, कोता पातुन गोहका, करुस आतुन महका। बोटा चेचरे मासे मतोर वोर वाके। आदिलाबाद जिला तगा 4-5 लाख पब्लिक मंते, सुगरे मासे मंते, मेरे फरसंते मंते, काबट्टी मंते। इदु दलिंदरतुन पुरुसिवल जंगुबाई आंदु। वोड़किरा जंगुबाई दलिंदरतुन पुरुसिवल आन। जंगुबाईना दीक्षा वासी मतो बरोबर ताकत। पोड्द पेसर मोदोल तेदा। पोड्द पेसर मोदोल तना प्रार्थना कीम। लाबार रखमाट। लाबार रखमाट। पोड्द पेसर मोदोल भक्ति कीम, पेंदु चिताने येतुकिन, मीकुनु उंदी साल, रंड साल, मूंद साल काने के जंगुबाई 100 परसेंट मीकुन पावे मंता। तेदा जिता दीक्षा सुरकीम, सुरकीम। नना इधर आंदो दीक्षा वाटना। जंगुबाईना दीक्षा वाटना। सुंदर मायुस मंता, बती दीक्षा वाटतेके मलगिरे मिरटु उनुवलतुन सुट्कीम। उनुवलतुन सुट्कीम, लपंगी वर्तुन सुट्कीम, मीकुन खच्चितंगा जंगुबाई सुधीरकिंता। सुधीरकिवा सर्या। माकुन ऑल इंडिया तगा पेन मंता, उंदी आयना, एडुन रकना जेंडा, बोड़लेक दस्ते, येव दस्ते, याव दस्ते, समदे मंता, माकुन उरका पेन सेले वोड़किरा। पेन सेले, ऑल इंडिया तुर्कुरे आंदो, उरका पेन सेले, पेन मीरगा मंता, आदिलाबाद जिला, इके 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 मंता, पेन बका सेले, नेंड निर्गुण निरंकार रूप, निर्गुण निरंकार रूपे, गुरु विजय वेस्टर मंता मावन, बीड़ी पाटा, रेला पाटा, उरका मंता नो इच्चोड डगुर पुस्तक, पुस्तक, बते लिखी कीता नेट से लाड़े बेटे मंता, मना के लिखी कीम मावा बाइकना रेला पाटा तगा, बीड़ी पाटा तगा, चरित्र इतिहास मंता। मावा बाइक नगा, इद मावा निजम मंता, आदिलाबाद जिला तगा। नेंड बाइकना कपड़ना सिंगार मंता। गुमेला पाटा तगा पोरो पाटा तन्ने गाला रीत रांचे माता, कोया तन्नुते पांडे कुपार लिंगाल, बोलना मंता गुमेला पाटा। आदिलाबाद जिला तगा मागा मंता, दुसरो सेले, खाली एडुंग रंग मंता, एडुंग रंग आ मननु, आयो, इदु नेले पोड्द, नेले पोड्द बस्के पुटता अस्के, इदु मा दुनिया पुटता अस्के तो मराट आंदा, मराट। नेंड अड़तु रायवा, नेंड अड़तु रायवटु मराटु। नेंड मावा चरित्र पेरकु इगे मंता, बैठकु मंता। बैठकु वेदकु शास्त्र पुराणकु मोदलु आंद, मोदलु, मोदलु प्री-हिस्टोरिकल एज इंतेर ता। इनिशियल हिस्ट्री तलतेरे प्री-हिस्टोरिकल एज। वेद, शास्त्र, पुराण, समदी, इवन काल करे प्री-हिस्टोरिकल एज, कागज करे तो करे रिसर्च किया वच्चू। रिसर्च किया वच्चू। अदे आस्ते बरादा। इदे सूडा बच्चो डगुर मंता। बच्चो डगुर चरित्र इतिहास मंता। इके नायो, आदिलाबाद जिला तगा आयो। प्रपंचम नगा, वर्ल्ड नगा, देशकनगिरे, मराट, मराट मोदल पुटता। दूसरा समाज पुटना किन, मावा संस्कृति, इतिहास, मावा पेन, मावा धर्म, बीड़ी पाटा, रेला पाटा, मोदल नगा दुनु। आ मोदल कादम काबट्टी माकुनु प्रपंच देशांकिरे गुर्तिंचुकुनु प्रत्येकमैन आदिवासी निवासी सीतरिकम सीमकी। हिंदूतुन सीमुर, मुस्लिमतुन सीमुर, बारी सीमकी। नीवा चरित्र इतिहास प्रपंचमलो डगुर मंता, वेदक शास्त्र पुरातन मोदल प्री-हिस्टोरिकल एज जरिंते। नेंड भीमबेटका, आदिलाबाद, पचमढ़ी, चिंतामणि केव्स, तमिलनाडु प्रांतम नगा, राजस्थान निवास, भीलवाड़ा, गुजरात प्रांतम नगा, चरित्र इतिहास मराट करुस्तार, मराट दूसरा ना काल कर ड्राइवर, वोड़किरा। माता नगर महाराष्ट्र ना काल कर ड्राइवर, दूसरा ना काल करते मीकु विलुवा मंता। दूसरा महाराष्ट्र ना काल करते के, मीकु विलुवा मंता, मीकु पेन के पावे मायो, पते आयो। मीरट मार को माटा, दागे मिसर बैठ के बतंकी। आयो, मीवा धर्मता पेनदुन बस्के काल करकी, पूस महिना मीवा बस्के मीवा रायताड़ जंगुबाईना पूजा कीकी, अस्के मीकुन पेन पावे मांता, सेलवेते मीकुन पावे मायो, मायो। नंगन वेहता मायो, तुकाराम बाबू। नेंड नालुंग वेन, जेंडा, मुंडा, गुरुर मंतेर, पड़ियोरकु, पड़ियोर, बिड़ियाली, बिड़ियाली। हाँ, ममोट सारवेन मंतेर, सुना कुरपुंगुरु, हाँ, ओजालिर, कोइला ओजालिर, पड़ियोर, हाँ, राउड़, इच्चोर कांदांतुर, राउड़कु, म्हणजे ऑल इंडियातगा मराट राजक रजवाड़ा चरित्र इतिहास निर्माण मता, मावा गोसा बारी? आदिलाबाद जिल्लानगा, महाराष्ट्रतगा, मध्य प्रदेशनगा, गुट्टांगा, मेट्टांगा मावा गोसा बारी? गोसा बारी? राजालिर इंकी, यस, राजालिर, 100% राजालिर, राजक। मराट आदिवासी गिरिजन आयोर। भारत देशते मोदोल, प्रपंचमते, नहीं, प्रपंच, स्वतंत्र पोराटम आयत मोदोल राज रजवाड़ा भारत देशतगा 250 मता, अनि नेंड इद मत कोरे कड़ीकु मरि बारी परिस्थिति मंता? बारी मंता? विचार कीम, विचार कीम, माने मान, जाने मान, विचार कीम। राजालिर, सरकार सीता मरि कैता ड्राइवर, लाइन फीस, इद अद, तक्कुव ड्राइवर, सीएम राजालिर, नेंड परिस्थिति बारी वाता? बारी वाता? पाप लागता, श्री शंभू महादेवाना, 14000 साधना मीकुन पाप लागता। यादी, यादी, इनके के मंतोर यादी की, श्री शंभू महादेव पोरोपटार धनेगाव यादी, बारी यादी कीतोर, बावना दिखाता। बावना गोष्टीतुन केंजाकी, इनके केर, बावना गोष्टी केंजाकी, बावना सोम्मु, सोम्मु, एक थोड़े पे, ये नास्ती सीएम, वो दूसरा मरि सीएम निम करती, मावोर श्री शंभू महादेव, मा बावना अधिकार काबट्टि नाकु पोरोपटार धनेगावतगा यादीतगा फिर की। यादी, अद यादी, तेला मीद यादी तेके बताल? यादी, यादी तेके नीकुन धन मनो, दौलत मनो, एजुकेशन मनो, मान मनो, मर्यादा मनो, चोकोटना शरीर मनो, चोकोटना रूप मनो, इदे यादी। यादी ते बता, थोड़ा तो जल्ला वाटवाल आयो। बेंजीर म्हणजे रूपानुसार। भारत देशनगा गोंडवानाता बचूर मंतेर, आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, बचूर मंतेर? जीरो। भारत सेले, मीरट घोटा होता। घोटो, बारी कांडो वायो, बारी कांडो वायो निम्ते। नीवा पाकिस्तान सगा वाले, देश वाले पाकिस्तान बने मातोर, 2500 राज रजवाड़ा मने बदला आयना, गोंडवाना देश आयना कोयतुरा। बारी आयना कि विचाराचार काड़े माता काबट्टि मावा परिस्थिति इगे वाता। विचाराचार, विचाराचार म्हणजे बताल? बेडूके रामते विचार, रीति विचार बेरे बागा मातातगा पेन माता। रीति विचार म्हणजे बताल? बावन, बावन माने मायना। काका तम्मुन माने मायना। सेलाड़ मियाड़ माने मायना। अकोट मामा माने मायना। नेंड मावा मरमी पाटातगा, बीड़ी पाटातगा वेहांता। तादो हरिनग सोम्मु, तादो हरिनो सोम्मु, सभा शिवा कल्याण, नूर बावाली दर वारंता। तादो हरिनग दानूरे, सभा शिवा कल्याण, नूर बावाली दर मावा, बायक पाटा वारंता। ते चुडुर मतोर, चुडुर मतोर डगुर आतोर, जवान आता पजे नेटा रीति विचारते मान मुलुगरे आ पाटा वेहसेर मंता। बावन बावन माने मानु, काको हरिन माने मानु, तादो हरिन माने मानु, माने मानु इदेरे, नीकु समस्या कल्याण बावन इट्टा। मान, मान कलितकु, अवल बाबुन मान सीता, सेलाड़ तकन, नेंड मिमेट सुड़ाट, मरमी मंता, फिगलपुर मरमी आंता, मरमी आता पजे अक्षदान वाटंते, सुड़ियंते, कोड़ा कुक्सुर वांता, पोदरकु सिकाट आनेके, डबडब डोकी पीसी वांते। डोकी, डोकी पीसी वांतेर, अद मूडोतर वाटर वांतेर, इद मूडोतर, आटना आटना रो, इतना आटना वांतेर। अनि डोल बदल जरगंता, तक, तरक, तन, तरक, तन। गाय बदल बोलना तहान, बोलना तहान, ईर बेके मनांते, बायक बता मनांता, सिकाटतगा अवेकिन मुड़ी कीसी येंदंते। मुड़ी कीसी येंदंते, पाटा बदल वारंते? मोसोड़का मुद्दा वाले नीवा रो दादा नावा आयो। बोना? मोसोड़का मुद्दा वाले बोना रो दादा नीवा आयो नावा। नी सेना मियाड़ ते मना तुमकी? तुमकी? चीता। ईतल मावा रीति रिवाज सुड़िता। रीति रिवाज, नेंड मरमी कायदातगा, मरमी कायदातगा दूसरा समाजता रीति रिवाज मंता। अल्लाहतुन मानो, भगवानतुन मानो, कुरानतुन मानो। गोंडी धर्मता बताल वेहता, पाटाल, गोंडी माने मांता? बदतुन? बदतुन माने मानिका वेहता। बदतुन वेहता। 360 पेन मंता, बस पेनदा वेन पावे माया। असल पावे मांता, बदल जरगितेके, वोर मयनाल कन्फ्यूज। बायकेर कन्फ्यूज, दादाको कन्फ्यूज, सम्दिर कन्फ्यूज। महाराष्ट्र नीवा अंकार कराता, गोंडी धरम महाराष्ट्र मंता, ये महाराष्ट्रते बदलाते तेके, गलत माड़ना, हिंदू धर्मतगा होतेर। हिंदू धर्मतगा, हिंदू धर्मतगा होतेर, महाराष्ट्र। कोया पेनदा भजन की, कोया पेनदा चरित्र वेहाट, बीड़ी पाटा, बीड़ी पाटा, रेला पाटा, अदेना चरित्र इतिहास वेहतेके मावा धर्म जागरूक आंता। मावा, इदेक दूसरा समाजना पेनकुना काल काल अरसी तेके, बापू, एसटी सस्पेंड आंता। कास्ट, एसटी सस्पेंड आंता। मध्य प्रदेश मावड़ीना नाटे एसटी सस्पेंड कीतेर। मीकुन। एसटी सस्पेंड आंता। बारी? फर्स्ट पेनदुन माने मान। मी धर्मतुन माने मान। संस्कृतितुन माने मान। मी बीड़ी पाटा, रेला पाटातुन माने मान।